Ɛyialɛ mɔɔ ɔle ɛyialɛ totosia kpalɛ, anzɛɛ debie mɔɔ ɔsonle bolɛ kpalɛ. Ɛbanwu kɛ yɛ sukulu mgbole mgbole mɔ, bɛ headmasters, bɛ headmistress kɔsɔɔti wɔ ɛkɛ. Education, yɛ district na municipal directors mɔ wɔ ɛkɛ. Ɔkɛ gyima mɔɔ yɛbayɛ la, ɔfale sukulu mɔ kpalɛ. Mgbanyima mɔ kɔsɔɔti wɔ ɛkɛ. Ɔyɛ me ahonle ka, ɔyɛ me debie kɛnlɛma kɛ meeting zɛhae mɔɔ eza yɛdrɔ saa yɛfɛlɛ bɛ na bɛ kɔsɔɔti, na bɛ kɔsɔɔti mɔ yɛ bɛ dunuma. Yɛdrɔ saa yɛvɛlɛ yɛ mediema Adamus mɔ bɛra. Adamus mɔ bɛra sɛ. Ɔnka bɛra. Akee eza mgbanyima mgbanyima mɔ bɛlua adenle bɛlɛba. Yɛmɔ tɛdwɛkɛ mɔɔ le yɛ MPs nee yɛ MMDCEs mɔ bɛtɛbale. Yɛze deɛ mɔɔ yɛbayɛ yɛyia ɛnɛ kɔkɔla. Yɛbayɛ adwenledwenle. Ninyɛne dɔɔnwo mɔɔ fale yɛde yɛ Nzema mɔ. Kɛ ɛnea wɔ yɛ nyunlu kɛ ɛnea gyinla. Bɛse ese nzi ne ɔtu, ɔtɔ aze ɛfa ese nyunlu. Ghana Gas mɔ wɔ ɛkɛ. Mɔɔ ne mɔɔ bɛ edwɛkɛ bɛnea bɛanzɛkye yɛ nyia yɛli. Because ɔdaye a ɔlɛsponsor meeting ne a. Mɔti ɔbɛse Ghana Gas mɔ. Ɔdaye a ɔlɛsponsor meeting ne a. Mɔti ɔbɔ mɔɔ ka mɔɔ bɛ duma first, ɛnee ɔka mɔɔ ɛdabɛ. Bɛ kɔsɔɔti mekɛ bɔkɛ zɛhae. Ɛnɛ kɔkɔ yɛyia, yɛyia, ɔka kɛ yɛhɛlɛ dɔɔnwo wɔ ngɛlata zo mɔɔ yɛbayɛ ɛnɛ a. Na ɛnyia yɛ rale kɛ mɔɔ si ɛra. Ɔka yɛ zɛne. Yɛyɛ bɛ kɔsɔɔti akoaba na yɛyia bɛ na yɛnwu kɛzi mɔɔ ɔte ɔkɔ la. Ɛyialɛ mɔɔ yɛyia ɛkɛ ne la, yɛ kɔsɔɔti gyinla, titili kpalɛ mɔɔ gyi zo a. Yɛ maanle, yɛ maanle yɛ nyunlu ɛhɔlɛ, kɛzi mɔɔ ninyɛne ɛlɛkɔ zo la, sɔlɛ kɔ zo kpalɛ, sɔlɛ kɔ zo kpalɛ. Yɛ mgbavolɛ nee yɛ mbɛlɛra, bɛ gyima ɛyɛlɛ sɛm, kɛzi mɔɔ ɔkɛ ɔkɔ zo la. Ɔti mɔɔ yɛndi kɛ ɛhye ati. Ɔbɔ ka ɔle titili ɛkɛ meeting ne ka, yɛbɔ mɔdenle kɛ yɛyia la. Mediema mgbanyinli anaa awulae mɔ mɔɔ yɛ police. Ɔkɛ yɛbɔ mɔdenle ala, yɛyɛ nzane, yɛko konle kpalɛ. Na konle ne, sonla ko ɛnrɛhola ko. Sonla ko ɛnrɛhola ko. Mɔti time biala, mekɛ biala meka kɛ, sɛ koyɛlɛ amba yɛ nu, yɛanyɛ ko, na yɛbayɛ mɔɔ, yeka se zɛ, yeka se zɛ, yeka se zɛ deɛ a, yɛbadisappoint yɛ menli mɔ. Ɔti ɛdeɛ nana mɔ, awulae mɔ, bɛmaa koyɛlɛ ɛrɛla. Zɔhane ko ala a melɛka mele youth. Ɛnee ko yɛbazɛlɛ, aholoba mɔɔ ɛlɛnea ɔyɛ ɔzo Nzema. Na sɛ mɔɔ ɛlɛkɔ kɔlɔ mɔɔ ɛmaa ne adwazo na sɛ ɛnee bum na bum aholoba. Ɛnee adwazo a, ɛnee adwazo a bɛdwazo, bɛdwazo a mɔɔ akɔ kɔlɔ mɔ. Yɛsɛlɛ, mgbanyima mgbole, mesɛlɛ, ɔtwe a ne to dwa ka wɔ hosuo ko nu a. Ɔdwɛlɛ wɔ bɛto dwa ka bɛwɔ. Akee ko mɔɔ na kɔ le titili, mɔɔ le yɛ Nzema mɔ yɛ youth ne yɛyɛ. Nzu ati a, yɛnlɛ atumi akyɛ? Yɛnyɛ gyima. Sɛbe sɛ meka mɔɔ ɛnee ɛngakyile kɛ yɛnyɛ gyima. Yɛ Nzema ngakula, na yɛnyia atumi akyɛ gyima yɛyɛ. Na gyima ekyi mɔɔ na ɛbayɛ kpanyinli amaa kpanyinli a, yɛyɛ dɛn, yɛbali gyima. Ɛhye ne, sɛ yɛte nu a, ɔmmoa yɛ. Ɛhye ne, sɛ yɛte nu a, ɔmmoa yɛ. Mese, debie ekyi bie a ɛkɛ bɛahɔ bɛayɛ, ɛyɛ a, ɔka kpanyinli bie anwo ne. Ɔdaye ko yɛyɛ dɛn, yɛnwu adenle mɔɔ ɔkɛ yɛyɛ dɛn a, ɔdaye ko ɔfa ɔboa yɛ a. Sɛbe sɛbe o, yɛde ɛke Ghana Gas wɔ ɛke, yeka wɔ ɛke, yeka wɔ ɛke, ninyɛne dɔɔnwo wɔ ɛke. Noko akee, yɛlɛkɔ anaa yɛlɛba? Sɛ koyɛlɛ ne amba, yɛ kɔsɔɔti yɛangye anwofule. Kɛ ɛnee mɔɔ yɛde yɛ edwɛkɛ, yɛ kɔsɔɔti yɛte yɛ edwɛkɛ mɔɔ yɛde yɛ anu, mɔɔ yɛlɛka la nee yɛ awofo, menvule kpole ala. Sɛ yɛangola yɛanyɛ zɛhae ne a, yɛbadɛnla kɛ, sɛbe o, yɛde nzule nwo kpalɛ kpalɛ, ɔwɔ nzule ne ɛlɛse gbo, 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 noko akee nzuhɔne bahu yɛ. Yɛanlea kpalɛ a, yɛbadɛnla nzule nwo mɔɔ ɛlɛbu gbo, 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 nzuhɔne bahu yɛ. Awie mɔɔ gyi ne banlo nzule. Kɛkala, maa yɛde ne nwo a, mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Eza mɔɔ ba a, mɔɔ rale. Gyima gyima dɔɔnwo wɔ yɛ Nzema maanle. Yɛ mɔdaŋ nyɛ a wowɔ nu a? Scholarship sɛm, yɛ mɔdaŋ nyɛ a? Ɛka mɔɔ a ne mɔɔ kɔ mɔɔ kɔ a, ɔkɛ yɛ mgbanyinli mɔ. Mɔti bɛmaa koyɛlɛ ɛrɛla yɛ nu. Yɛbɛse sɛbe o. Sɛ ɛdanlɛ du adɔ, na awie ka sua nu a, ɛkɛ bɛmaa akyekye. Na ɔba kɛ, ese wɔammaa da a, bɛgyakyi nu a. Ɔnrɛboa yɛ, yɛ maanle yɛ youth. Bɛnea bɛlɛko koyɛlɛ maa bɛ la. Ɔnle sonla ko ɛkpɔle. Ɔfale bɛ gyima sɛm. Ɔfale bɛ sukulu sɛm. Kɛkala yɛ Nzema aneɛ ne ɔlɛminli. Ɔfale bɛ gyima sɛm, bɛ sukulu sɛm, bɛ debie biala. Ɔkɛ yɛ kɔsɔɔti yɛka yɛbɔ nu as a team. Yɛka yɛbɔ nu kɛ yɛle menli ko. Na yɛanga yɛ nu a na bɛdabɛ maa yɛyɛ deɛ amaa na ɔbadɛnla amuzu deɛ a, ɔnrɛboa yɛ. Ɔti mebazɛlɛ. Bɛdabɛ ko mgbavolɛ mɔ, bɛdabɛ ko bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a. Party, party, mɔɔ yɛdole o. Mekɛ ne Nzema dɛlɛ mɔ, kɛ sɛbe ɔkɔ party a, maa Kɔtɔkɔ ne, bɛyɛ, bɛnea bɛvi Kumasi bɛzɔzɔ. Yɛ mɔ na bɔlɔ, ne ye na bɔlɔ. Na kɛ yɛmɛ adeɛ mɛ bank ɛkɛ sɛ wɔ party, ɛkɛ sɛ wɔ party biala wɔ koroba. Na sɛbe, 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 mɛ yɛ o. Bɛdabɛ bɔ mɔ, mɔ bɔ mede ɛke a, na mede ɛke nsa. Mɔ bɛfa wɔ NPP, bɛfa wɔ NDC, bɛfa wɔ ɛke. Na kwa kɛ, bɛde kɛnlɛma. Ɔmaa wɔ bɔ bɔ la ne yɛ, yɛtɔ nzi. Ɔmaa party mɔɔ yɛfa yɛ, yɛ mɔ fata mɔ, wɔ yɛ sɛ mara. Mɔ na kɛ yɛ dɛ, yɛgyakyi. Yɛ youth ne yɛbazɛlɛ bɛ. Yɛsɛlɛ bɛ kpalɛ kpalɛ. Bɛmaa yɛbɔ mɔdenle a yɛtɛmɔ yɛ youth kpalɛ. Na dɛba Nzema. Ɛka kɛ, debie kɛ ghetto, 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 Nzema, yɛnlɛ bie. Noko akee ɛnɛ, Nzema sua biala azo, ayile ɛtane bɛ bie wɔ ɛkɛ. Ghetto, ghetto bie wɔ ɛkɛ. Yɛsɛlɛ, awofo mɔ. Yɛka ne arelemgbunli bie ɛkɛ. Yɛka ne abahenle mɔ bie ɛkɛ. Yɛka ne headmaster nee headmistress mɔ bie ɛkɛ. Ɔnle yɛnle awofo mɔ bie ɛkɛ. Yɛsɛlɛ. Bɛmaa yɛbɔ mɔdenle a yɛnla yɛmaa mɔ. Yɛde ɛnee yɛahile bɛ. Ɛnee kɛ ɛtɛnee ɛkile bɛ a, ɔbayɛ dɛ. Yɛ na ɔbahɔ zo kpalɛ amaa yɛ. Maa Aziza, mese maa hɛn ala mɔ. Bɛmaa yɛnwu ye kɛ yɛ kɔsɔɔti yɛle menli ko. Na bɛmaa yɛnwu ye kɛ yɛ kɔsɔɔti yɛkyi yɛ nwo fɛlɛ kɛ mɔɔ ɔde ɔbaha la yɛbahɔ yɛ nyunlu. Bɛmaa ɛbulɛ ɛyɛ gyima. Kakula nwu kpanyinli, kpanyinli noko anwu kakula. Bɛmaa yɛbɛlɛ yɛ nwo aze mɔɔ le yɛ youth. Yɛbɛlɛ yɛ nwo aze a ɔbaboa yɛ. Nana mɔ, yɛ noko yɛnwu kɛ yɛ noko yɛ nee yɛ youth ne a yɛbayɛ ye a. Mɔɔ dawɔ yɛ meka ye ala kɛ, mekɛ ne yɛmɔ mekile kakula la ɛse, yɛ mgbanyima ammɔ ɛbɛla. Yɛ mgbanyima ammɔ ɛbɛla. Bɛanyɛ ehwee. Kɛkala bie ɛlɛyɛ wɔ. Kakula mekile kɛ mgbanyima ammɔ ɛbɛla. Bɛlɛtea yɛ. Ɔbadwu bɛ noko anwo zo, bɛ noko kɛ mgbanyima nzɔne ammɔ ɛbɛla. Bɛbade bɛ noko anwo. Nzɔne yɛbayɛ, adwemgbo ne yɛbabɔ zo na yɛayɛ. Yemɔ ɛtɛm sɛ ɛnɛ, meeting ne yɛbayɛ, meeting kpole. Yɛbayɛ discussions dɔɔnwo. Ɔnle maa awie biala adɛnla ɛkɛ ne ahɔ ye adwenle nu. Mmamaa awie biala yɛ observer. Bɛmaa ɔlɛka awie biala ɔdɔ bɛahile ye adwenle. Yɛ adwenle ɛhile ne yɛnwu kɛ ezi mɔɔ tɔ yɛkɔ ye a. Ɛleka mɔɔ yɛfa hiɛ ne bie yɛfa yɛto a, ɔbaboa la. Yɛabɔ yɛ kɔsɔɔti, yɛamaa gyima di mɔɔ yɛbie yɛle la, ɛnzɛlɛ, yɛahɔ zolɛ. Na yɛ kɔsɔɔti yɛaha kɛ, yɛ kɔsɔɔti a yɛle gyima ne a. Na tɛ zɔhane a, na yɛse, yɛwɔ le ɔnvale mɔ, ɔnvale mɔ, ɔnvale mɔ, ne bie ɔbavale mɔ. Bɛyɛ mɔɔ mbu yɛ la, bɛse a, ɛdɛkɛ etu, ɛdɛkɛ esa. Bɛse ɛzizia, ɛleka mɔɔ ɔse ɔgyinla la, anwo ye dedede a, kɔsɔɔti ɔse ɔgyinla ɛkɛ bieko. Na kɛkala yɛ Nzema deɛ mɔɔ ɔlɛyɛ mɔɔ, ɛleka mɔɔ ne ɛzizia gyinla, anzɛɛ ɛleka mɔɔ ne nzule gyinla, kɛkala ɛkɛ na ɛlɛwe. Ɛbabiza, bɛawie ne wɔ sikala ɛleka. Na mesɛlɛ yɛ debie a, kɛ yɛtɛmɔ yɛmɔ yɛlɛ mgbawula la. Yɛ Nzema yɛlɛ lawyers nyɛ, kɛlɛ to ɛkɛ. Yɛ Nzema yɛlɛ doctors mɔ nyɛ, kɛlɛ to ɛkɛ. Yɛ Nzema yɛlɛ headmasters anaa headmistresses mɔ nyɛ, kɛlɛ to ɛkɛ. Na akee, that is about kɛ 10, 20 years, na ɛfa compare kɛkala a, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛlɛla mɔɔ se ɛdɛ to education nu a, yɛmaa ɛlɛka. Yɛmaa ɛlɛka deɛ mɔɔ ɔtu nze. Yɛammɔ yɛ mɔdenle kpalɛ kpalɛ, education ne angɔ zo a, kɛ bie yɛ Nzema, sɛ yɛse yɛse yɛ gyem. Kɛkala yɛ youth mɔ kɛkala bɛdabɛ kɛ bie bɛbayɛ mgbanyinli bɛamaa yɛ la, aso yɛlɛnea bɛ kpalɛ, aso yɛlɛtete bɛ kpalɛ, aso bɛbu debie, aso yɛdayɛ noko yɛlɛyɛ yɛ asɛdeɛ ɔ? Yɛsɛlɛ. Gyima yɛlɛ ne, fɛmɔ bie a bɛnlɛ na bɛnlɛ noko a bie a fɛmɔ. Bɛmaa yɛ kɔsɔɔti arelemgbunli, stakeholders, na ɔsa zo mɔɔ ɔkɛyɛ na yɛakɔ yɛ nyunlu la. Bɛmaa yɛ, yɛkɔ yɛ nyunlu. Na Nzema, tɛ kɛ yɛlɛka amozi. Awie a ɔka kɛ yɛlɛka amozi a, ɔyɛ mistake. Yɛha amozi. Tɛ kɛ yɛlɛka amozi. Yɛha amozi. Yɛha amozi kpalɛ kpalɛ. Na ɔkɛ kpondɛ ninyɛne dɔɔnwo mɔɔ yɛbahola yɛagyinla zo na Nzema maanle yɛabadɛnla kpalɛ yɛaheda. Daba ne a, megyɛ ne bie wɔ kula, kula kɛ bɛnwu kɔle yɛ ɔti wɔ Nzemanli. Ɛnɛ Nzemanli, le Nzemanli a, ɛfɛlɛ a ɔse, meame mende Nzema. Bie a kɛ mɔɔ te Nzema bɔbɔ a, ɔngulo kɔ dɔɔnwo kɔ, yɛyɛ mgbua bɔbɔ kɛ ɔle Nzemanli. Ɛkɛ ne bɛmaa yɛnlea kpalɛ. Yɛdeɛ Nzema mɔ, ɔyɛ edwɛkɛ bie a, yɛyɛ mgbua kɛ yɛle Nzemama. Ɛkɛ mɔɔ yɛfa bie bie, yɛfa maa mrenyia mɔ, bɛnle bɔkɔɔ wɔwɔ adenle nzi a, bɛ mra mɔ bɛka Nvandeɛ bɛkile bɛ. Bɛdabɛ bɛgya adenle nzi a mɔ bɛka Nvandeɛ bɛkile bɛ. Bieko bɛbabiza ɔse, ah, ɔse me papa vi ɛhɛ? Ah, ɔse me papa yɛ Nzemanli. Bieko bɛbabiza na meame tiri se menwu me papa. Mesɛlɛ bɛ. Aneɛ ne, yɛ nwo anzo, mɔti a bɛha Nzema bɛhile bɛ ba. Ɛdeɛ ti Nrelenza mgbole na ɛkɔ India, bɛ mra mɔɔ wɔ UK la, ɛkɔ sukulu a ɔka Nrelenza, ɛba sua nu a, ɛka ɔ sua zo aneɛ. Nzandelɛ mɔɔ dame ye ba ye la, ɛkɔ UK a, ɔyɛ maa mɔ kɛkala, kɔdwu a, bɛka bɛ sua zo aneɛ wɔ sua nu. Na bɛkɔ sukulu a, anwo Nrelenza mgbole wɔ sukulu. Na ɛdwu yɛ Nzema mɔ, sɛbie, sɛbie, obiara sukulu mɔɔ ɔnlɛ anwo ɛnee kɛ bie, Nrelenza mɔɔ ɔka la, ɛnee ɔle titam, titam. Ɔle kɛ akɔ ne mɔɔ ezi mɔ sɛbie bie ba wɔ. Noko akɔ ɔkulo kɛ ɔka na ɔka Nrelenza. Na mɔɔ kɔto Nrelenza bɛka. Mesɛlɛ, mesɛlɛ. Ɛmɛ bie mɔɔ Nzema ba. Bɛmaa yɛbɔ mɔdenle yɛmaa yɛ aneɛ ne yɛ gyima. Na aneɛ ne yɛ gyima a, Nzema ba badɛnla kpalɛ ahɛda. Mame, I'm proud of myself. Meyɛ proud kɛ mame le Nzema. Gyakɛ biala, kɛkala mele Nzemanli. Ngɔ kɛ bɛvu a, kɛ bie Amerika kula bɛse bɛyɛ kɛlata kyɛm sɛ, na mɔɔ yɛ su, San Francisco, Ghana, yɛ su afɔlɔ. Kɛ biala bɛbɔ mbɛla. Ɔse, ah, bɛyɛ kɛlata kyɛm sɛ, kɛlata, Emmanuel. Let us be proud of our language. Let people see who we are, what we are. Emmanuel, it is about our culture. It's about our culture. That is our identity, our culture. And the language is part of our culture. The culture aspect is not only Kundum and eka. The way even you talk, the way you react, the way you respect. You can say, oh, this man, where they go. Nzema mɔɔ bɛto sua basaa. Ɛnɛ abɔkɔ abuku sua bɛto sua mɔɔ bara. Na mie mɔɔ dɔ wɔ le mɔɔ direct bɛ sua bɛ dɔ na ɔne kɛlɛ ba. Yɛka is part of our culture. Ɔti ɛnɛ bɛ community ase. Yɛbɔ mɔ, kɛ ɔdɔ sa yɛ mɔɔ bɛka bɛra mi tena. Bɛnzie mgbu, anzɛɛ ba mɔ su bɛti. Na bɛkulo ti na yɛdwɛn bɛla. Bɛmaa yɛbɔ mɔdenle. Na yɛ youth, youth mɔɔ yɛ. Bɛmɔ going to be our future leaders. Na bɛmaa yɛbiza yɛ nwo kɛ, kakra bie yɛdi biza ha la, aso yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ ɛkɛ mɔɔ bɛse yɛammɔ ɛbɛla ye? Yɛ noko sɛ yɛkɔ a, yɛbanyia awie mɔ mɔɔ bɛali yɛ gyakɛ anu? Biza, edwɛkɛ mɔɔ biza yɛ nwo ye. Mame yɛkulo ti yɛbie yɛhɔ adwenli. Na mɔɔ kɔ yɛkɔ kɛ yɛ nwolɛ boɛ la. Ɛnɛ kɔkɔ yɛ yɛla, yɛ yɛla. Ɔyɛ kpalɛ. Meda mo ase, meyɛ bɔ mɔ. Mewɔ dɔɔso tumi la, yɛnhyia la.